गांव के वासी मन ला सूचित करे जात हे के आज ले स्कूल खुल गे हे, त अपन अपन लइका ला स्कूल म भर्ती करवा लिहा हो। अउ टाइम ले बेटाइम करिहा, त स्कूल म भर्ती लिए नइ जाही हो। गए रे, फिर मार खाए के दिन आगे। ये गुरुजी मन खोज खोज के, पीट पीट के पढ़ाही, फिर हमन के गए, बकला फाट जाही ए दारी तो। हव रे, पिछले बार तो मोर पिछवाड़ा पूरा उकल गे रिहिस साले हा। अब ए दारी काय होही पता नहीं है। देख बाबू, काय कहथे मन, अभी ले डरहावत हवय, भारी मारथे गा, हमन नहीं पढ़न ए स्कूल म। बाबू, मैं घर के ना सब काम बूता ल करिहां गा, इहाँ के मन भर्ती मत करवाते तें गा। हव गा बाबू, एक गुरुजी ह अति मारथे सही म गा, हमन नहीं पढ़बो गा इहाँ का। चल रे साले हो, अतका दिन ले किंदरे ह, बुले ह, मजा मारे ह, त बने लागिस हे। अब पढ़े के लिखे के दिन आत हे, त तुमन के नाटक शुरू होथे। इहें पढ़िहा तुमन। गांव ह पूरा सुनसान दिखत हे रे, एको झन आदमी नइ दिखत हे, सब कहाँ ती मर गे हे का साले मन। खैर, मोला का हे, मोला तो अपन ड्यूटी करना हे। ग्राम के वासी मन ला सूचित करे जात हे के आज ले स्कूल खुल गे हे, त अपन अपन लइका ला स्कूल म भर्ती करवा लिहा हो। अउ टाइम ले बेटाइम करिहा, त स्कूल म भर्ती लिए नइ जाही हो। चल, मोर काम होगे, जादा करे के कोई मतलब नइये। सरपंच जतका कहे, ओतके बोलना हे बस। गए रे, फिर मार खाए के दिन आगे। ये गुरुजी मन खोज खोज के, पीट पीट के पढ़ाही, फिर हमन के गए, बकला फाट जाही ये दारी तो। हव रे, पिछले बार तो मोर पिछवाड़ा पूरा उकल गे रिहिस साले हा। अब ये दारी काय होही पता नहीं है। हव, पता च नहीं चलिस रे, गर्मी कतका जल्दी भाग गे साले ह। मस्त खेलत बुलत रहेन अतका दिन ले, अउ अभी स्कूल खुल गे, फिर मार खाए के दिन आगे हमन के। लागत हे हमन के जीवन ह अइसने बीतही कहूं लागत हे रे। चला ना रे, हमन स्कूल म ना अनशन कर देथी, ताहन ना स्कूल हमेशा के लिए बंद हो जाही। अब पढ़े लिखे के तहाँ टेंशन खतम, अउ रात दिन तहाँ घूमबो फिरबो, मजा आ जाही। काय बतियात हवा रे तुमन रे? हाँका परे हे गाँव म, नइ जानथा, स्कूल खुल गे हे। चला स्कूल चला, तुमन ला भर्ती करवाहूँ अभी मैं। बड़ किंदर बुल डाला तुमन, अब तुमन के चला पढ़ाई के दिन आगे बेटा हो। हमन स्कूल नहीं जान गा बाबू, बड़ मारथे गुरुजी मन, गारी बड़ मारही लागत हे ना। साले तुमन के बहुत होगे रे, स्कूल नहीं जान कथा बे। चला, अतका दिन ले किंदरे हे साले, उदबासे हे। अब तो जाय त पड़ही रे बेटा हो तुमन ला, चला तो। गुरुजी, ए टूरा मन ला स्कूल म भर्ती करना हवय। हाँ, ठीक है, बहुत मजा करे ह बेटा हो, अब तुमन के दिन आगे पढ़े लिखे के। ए दारी उपद्रव करिहा त मारे च मारे बेटा हो, देख लिहा। देख बाबू, का कहथे मन, अभी ले डरहावत हवय, भारी मारथे गा, हमन नहीं पढ़न ए स्कूल म। बाबू, मैं घर के ना सब काम बूता ल करिहां गा, इहाँ के मन भर्ती मत करवाते तें गा। हव गा बाबू, एक गुरुजी ह अति मारथे सही म गा, हमन नहीं पढ़बो गा इहाँ का। चल रे साले हो, कभी ना किंदरे ह, बुले ह, मजा मारे ह, त बने लागिस हे। अब पढ़े के लिखे के दिन आत हे, त तुमन के नाटक शुरू होथे। इहें पढ़िहा तुमन। ठीक है गा, तोर लइका मन ला कल ले तेंह तैयार वैयार करवा के स्कूल भेजबे। अउ तुमन रे तीनों झन साँट खोर के अइहा बेटा हो, नहीं त बकला फाट जाही तुमन के। चला बेटा हो, आज के काम होगे, अब चली घर। मस्त एक से एक साग म तुमन भात खाए पइहा बेटा हो, एकदम खा खा के, खा खा के, चिकना चिकना के, मोटा मोटा के तुमला इहाँ पढ़ाई करना हे। हाँ बाबू, स्कूल के साग ल ना तोरो बर ना मैं चोरा चोरा के लाहूँ, अउ रोज तहूँ खाबे, तहूँ चिकना जाबे गा, करिया हस तें गोरिया जाबे बने। हाँ गुरुजी, सुने हों के अंडा अउ पनीर साग म घलाव खाए ला मिलही स्कूल म? हाँ, मिलही ना बेटा, कल ले आबे, अंडा अउ तोर बर पनीर बना के रखे रही, ठीक है? थाली लेके आबे। ए, त तो मजा आ जाही रे, चला, चला, चली, कल ले आबो साँट खोर के हमन रे स्कूल। हव गुरुजी, कल आथन हमन पढ़े बर, कल ले आबो तैयार होके, साँट खोर के, मस्त भात साग खाबो। मजा आ जाही रे ए दारी तो, चला, चली, अंडा अउ पनीर खाए ला मिलही। चला, आज के लिए इतना पर्याप्त है, कल से फिर देखते हैं। चल, अपन अपन घर चली।